Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. In zour lo roi Bondié la di : « Moin la fini fé tout péi, pou noir péi afrikin, pou blan péi éropéin, inn pou bann zarab, inn pou tout lo shinoi, in ot pou zindien é in gran pou zamérikin. Astèr konm nou na la min, ma fé kékshoz lé bien. » Li la fé in ti bout la tèr, li la poz si milié la mèr, pou toultan solèy i briy. Li la fé nout péi, la donn ali in ta lo non, pou fini La Rényon. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans Plaisir Créole, bienvenue à La Réunion et bienvenue aussi dans toute la zone océan Indien. Et aujourd'hui, c'est jeudi, et le jeudi, c'est la cuisine. Alors, c'est la cuisine à un endroit ke nou apèl toultan Bassin Labou, parske, ben, la cuisine, c'est fait à proximité de ce bassin-là. Et donc, comme à chaque fois, nou té azot Bassin Labou, le studio de cuisine de Bassin Labou, aujourd'hui, nou sa mont azot in ti kou sé koi le Bassin Labou, hein. Alors, c'est un petit endroit qui est bien, parske zot la vi ke la, sur le chemin ke moin la pri pou arivé jusqu'à là-bas, jusqu'à ce bassin-là, parske sé la, ce bassin-là, où nou fé la cuisine. Et voilà, nou lé la, donc, dans ce bassin, Bassin Labou. Hein, donc, mi arèt in ti kou, mi sa fé vizit in ti kou le Bassin Labou. C'est quoi ? Pou vni si tout la tèr, koman la fé pou gingn la pèr, sa demann pa moin. Promié boug la débarké, té in bann kondané, lèr la fini shèr sa zot, zot la di : « Anou mi parti. » Eh ben voilà, voilà le Bassin Labou ke nou parl toultan, lé dèrièr moin. La, sa, sé le ti bassin, sé le bra de rivièr qui arrive jusqu'à la rivière Saint-Jean, mi kroi, dan lo fon laba. Il passe donc sur l'endroit, sur le terrain, donc, sur lequel nou fé la cuisine tous les jours. Et donc aujourd'hui, nou sa fé la cuisine là-bas. Et nou sa fé la cuisine avec des personnes ke zot i koné bien aussi. Parske sé des personnes qui font la télé, qui font Kanal Austral et qui font Piment TV. Alors, Malboro, ke zot i koné bien aussi. Gaby Laïkune qui sera là aussi. Avec Céline, sa fam, épi apré nou na Madame Iris ki sera la, kèlkin ke zot la vi dèrnièrman kan nou la fé Brèd Mouroum. Ben, èl i revien zordi, é dan sèt émisyon Plaisir Créole. Alor, i paré ke sa fé in sivé, in sivé kanar. Ben, mi sa oir azot tout suit, parske mèm a pié té la, mi ariv, parske la, mintnan, nou lé a 20 mèt du studio de Bassin Labou, é mi sa va tout suit é nou artrouv laba. Lé bon ? Alé, a tout suit. La, mi ariv, ben, la fine arivé. Malboro, koman i lé ? Bon, la fine arivé, donk, ou ariv avan moin ? Bon, non, i ariv an mèm tan, non ? Ah, hein, Malboro, bonjour. Kosa i vé dir la mizik Ignace dan loto konmsa dèk i ariv la ? Oté, ben, Ignace, sé zanfan La Rényon, sété. Hein. Ah, moin, mi yèm bien Ignace, hein. Ben, i paré Malbar, kan i kondui loto la, hein, i mèt lo bra dési la port. É la mizik a fon. Mé moin, dézyèm Malbar, alor. Ah, voilà. Ben, Malboro, Malbar, lé gars, é voilà. Hein. Donk, zordi, nou fé in ti kuizine pou zot, in ti kari kanar, in ti sivé kanar, hein. Hein, hein. Épi, ben, mi an profit, mi di bonjour a tout La Rényon, tout mon nasyon. Épi, na d'moun i di amoin, té, pas in ti big up pou moin, in ti big up pou moin, ben, ah, mé na tro d'boug i di, ah, ou koné pi lakèl pou dir. An tou ka, Johnny. In big up groupé, konm i di. Voilà, in big up groupé pou tout demoun, partikilièrman Johnny, Déchèterie, Saint-André. Saint-André, ouais, de Johnny, kosto, in gayar, hein, toultan, li aprési bien Kanal Austral. Li gard bien Kanal Bin, madam Iris, bonjour. Bin, ou lé bonèr ? Bin oui. É kosa ou fine ariv dan lo zardin la, bonèr konmsa ? Bin, i kèy in ti pé sa, pi asiz, nou vèr pou mèt dan lo... Mèt dan lo kari ? Voilà, dan lo kari. Ah, lé bon alor. Bon, bin, mi lès aou désann, in, parske talèr ou tonm atèr la. Ou na bon manèv, in ? Ou na bon manèv zordi, in ? Ou la arivé, virans dépis. Bin, mi oi sa. Alor, ou la vi sa, in ? Ou sort pa ti rodé, ou tonn sali domin. Ma parti rod in pé zinzanm o ka ou, mi koné pa si ou noré bezoin, mé bin, nou ramas. Ah, i mèt la dan. Na bezoin. Ouais. É pi, bin, madam Iris, bin, i la di, bin, donn ali in ti bout. Bin, konm néna bonpé la, i débord. Lo zinzanm, nou koné kan lé bon, parske i sort atèr. Ras zinzanm, i sort dosou. Ah. Bin, ah, zoli, bon. Lo zinzanm moiyin. Ah bin, mi oi. É sa, sa na fé la tout lané, sa, in ? Tout lané, li lé la. Zinzanm Kanal Austral, sa, in ? Ouais, zinzanm Kanal Austral. Zinzanm Kanal Austral. Ah, moin, yèr, moin la dérasine lo zinzanm mang, moin. Ah bon ? Bin, la, mi sa plant in ti pé zinzanm mang osi, moin. D'accord. Lé bon, alor. Bon, bin, nou, sa va, in ? Konmsa osi, lo... Non, non, non. Bonjour, Néna. Bonjour. Ou lé bien ? Ah, lé bien, azot mèm. Azot mèm. Azot, tout lo moun. Kisa azot ? Ah, ou, épi tout lo moun. Ah, voilà. D'accord. Alor, bin, bon, alor. É kisa néna zordi la ? Zordi, néna Monsieur Malboro, oui, di Tikok. I apèl ali Tikok ou Malboro, koméla ? Bin, amoin, mi abitié ékri ali Monsieur Malboro, mé normalman, pou lané 2016, sé Tikok. Voilà. Eh, bon, mé alor, sé pa, mi di bien dovan tout lo moun, sé pa Monsieur Tikok, par kont, in. Hein. Sé Tikok. Tikok. Ah, d'accord. Parske ou di Monsieur Malboro, nou fé ankor konprann, mi èm pa. Mé konm moin la sanz de non, zordi sé Tikok. Lé gayar, in, in pé de... Bon, zordi mi sa fé in éfor, mi sa i apèl ali Tikok tout la zourné. Voilà. Lé bon, alor. Voilà, sa fé in éfor zordi. Lé bon. Alor, kisa néna ankor dot zordi ? Bin, néna osi madam Iris, ke lé vni. Madam Iris, ke lé de lot koté laba. Voilà. Bin, nou koné bien, piske la dèrnièr foi, sé ou la ni fé osi avèk nou la kuizine de Bernard dan le Brèd Mouroum, in ? Oui. Lé bon, alor. Mé di pa moin madam Iris. Ah. Di amoin Iris. Ah, osi Iris. Parèy Malboro, la, parèy Tikok. Oui. Bon, lé bon, Iris, alor. Di aou Iris, alor. Lé bon, alor. Iris pou zordi é Tikok pou zordi. Voilà. In ? Lé bon, alor, in. Ok. Zordi, mésyé la té bani. Bin, mésyé é madam lé bani zordi. É madam té bani. Voilà. Non, mésyé, sa bann moun i mèt lo stilo dan posh anlèr, i apèl mésyé. Bon, dakor, alor. Voilà. Alor, apré, ki nou rankont ? Apré, aparaman, nora mésyé é madam Gaby Laïkune, Laïkune, in, linvité de Tikok. Ouais. Épi, navé di Galva, mé mi kroi pa, parske nou... Si, moin la fine di Galva se matin, mé la, mi apèl ali, néna in not madam i réponn amoin. Pétèt li la gingn madam, non ? Ah, bin, pétèt alor. Oubien pétèt li la pran son téléfone madam, non ? Ay, ay, ay. Non, mé madam la di amoin, i koné pa Galva isi. Ou koné pa ? Non. Bon, bin la... Bon, li mèt lo niméro. An plis, bin la... Zénéralman, i téléfone ali, li na in problèm avèk son afèr zordi, donk li sra pa la zordi. Bin, sèrtènman. Bon, si li koné ke nou la rod ali, li koné shomin, li. Li koné shomin. Li koné. Lé bon, alor, in. Voilà. Alor, sé Malboro, di Tikok, zordi, in, kosa ou sa fé pou nou ? Koté la, mi sa fé in ti sivé kanar. In sivé kanar, in ? In sivé kanar, moin la parti trap ali yèr dan baskour. Ah. Zoli kanar. Ou fine nétoyé tout, in ? Moin la tir ali yèr la kaz, nétoyé, voilà, donk mi sa fé in sivé avèk li. In sivé avèk li, alor, in ? Ouais, la di amoin kanar la té manz rienk zèrb. Ah. Mé non, mi koné pa si lé vré, mé aparaman, sé in boug sérié, in. In boug sérié, sé sa ? Ouais, sé in boug dan lo La Bretagne, la, osi. La Bretagne, La Bretagne, néna in boug sérié. Ah, na bézoin èt pakézé, in. Ah bon, parske néna bonpé la-o, non ? Mé... Hein ? Ou évit pa dan lo La Bretagne. Si. Lé bon, La Bretagne, mé La Bretagne néna bonpé moun, mé na bézoin èt pakézé. Ah bon, konm partou, ou koné, konm partou, sa, in. Lé bon, alor, ok. Donk, sé in sivé kanar tradisionèl ou koman ? A la kréol ? Ouais, la, a la kréol, moin, sé tout a la kréol. I di sivé kanar a la kréol ? Non, mé normalman, sivé kanar la, sa lé la kréol, mèm sa. Bin oui, la kréol, i sa di. Parske mèm, ou di sivé kok, mé lo zorèy i di aou kok o vin. Ah, voilà. Ou voi, é zot manièr fé, lé pa konm la not. Ah, é la, zordi, sé pa in kanar o vin, sé vréman in sivé kanar. In sivé kanar. Lé bon, alor. In sivé kanar a la Tikok. Lé bon, alor. Voilà. Sivé kanar a la Tikok ? Ah, sivé kanar a la Tikok. Ah, i manz pa lo ti kok, lo sivé kanar. Voilà. Non, apré, masalé kok ou sivé kok, la, i di, in, non, sé non, non, kanar. É madam Iris, i sa fé bégné de karot. Bégné de karot ? Ou sa fé bégné karot. Voilà. É kosa ou mèt ladan pou fé bégné karot ? Bin la, mi rap mon karot. Oui. Apré, mi pès. Oui. Mi boi le ji, in, mi jèt pa. Oui, ou jèt pa, ou boi le ji de karot. Voilà. Ouais. Dakor. É apré sa, ou mèt dan le karot, sa, fromaz ? Sa, mi fé la pat a frir. Oui. Mi mèt le karot, kan ma fine pèrsé, mi mèt dedan. Mi mèt lé zèf, la farine, la levure, épi in ti pé de fromaz, lé zoignon vèr, pèrsi dan la pat. Dakor. Bon, ben, au fur é a mezir, nou va suiv aou, alor. Voilà. In, nou va suiv. É la, mi rap in pé le karot. Dakor. Voilà. Ah, ou lé nikel shé ou, in. Voilà. Le gan, tout, la promièr foi, in moun i vien isi mèt le gan, in. Oui, non, parske madam Iris, ben oui, madam Iris la di li èm bien kan tout lé prop, lé bien fé, donk sé madam Iris. Voilà. É nou osi, lé prop. Oui, mé pa forséman nou mèt le gan, voilà. Bin, i lav la min avan. Ah bon, parske karot lé jone, la min i vien jone. Ah, donk lé fé plito pou zong alor. Ah, dakor, ma konpri alor. Bon, Malboro, le pran in gan, i grin nou. Ah, de tout fason, Malboro, i fé pa. Gard sa, mèm demoun i fé zardin, i mèt le gan. Moin, mi gingn pa, moin, gard la min, le boug, la min lé dir, la min fine shanz koulèr. Mi gingn pa mèt le gan, sé konmsi, kan mi mèt le gan, sé pi mon min. Jèn. Ouais, moin, parèy, lé zorèy i jèn amoin. Ouais, ouais. Ah, moin, mi koné kréol. Nou lav bien la min, nou fé kui manzé la. Hein, hein. De tout fason, mikrob avèk tanpératir, tié ali laba, hein. Hein, mé bon, la, mi ash in ti pé mon zoignon vèr, pèrsi. Madam Iris, i komans. Madam Iris, sé in madam i pèrd pa le tan. Konm di, koz azot, èl i fé son travay. Pèrsi mèt sèk. Voilà. Donk la, ou pèrsi, non, pa pèrsi mèt sèk, pèrsi avèk zoignon vèr. Voilà. Mi mèt sa dedan, mi ash déza in ti pé avan. Voilà. Mi prépar tout. Prépar tout. Voilà. Bon, bin, bon, alor. Voilà. Bin, nou la, sa va préparé. Voilà. Tikok, li, sa komans atak son kanar. Tikok, li, sa va. Parske le kanar la, lé noir. Anfin, lé noir avèk de vin. Non, son kanar lé noir, li. Mé, alé, son kanar lé noir. Mé i fodré osi kèlk zèr de kuison, parske sa, sé pa in kanar i manz konmsa la. Oh, nou va dir, alé, mi pans 1 èr, 1 èr édmi de tan, li. 1 èr, 1 èr édmi de tan. Ah oui, oui. Bon, lé 11 èr la. 11 èr, alé, 1 èr nou manz. Dopi talèr nou tann blagé, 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 lèr i pas, hein. Donk la, lé 11 èr, sé a 11 èr ke nou komans. Voilà. Sé bon ? Ok. Ok. Alé. Bon, bin, nou komans. Mésyé Malboro. La, lé 11 èr la. Mi ash touzour tomat alor, le tan. Bin, pita. Alor. Zot i komans 10 èr. Ah, bin, ou koné pa, i blag solman isi. Bon, mi fé konm madam Iris, mi komans, hein, mi atak tout de suit, bin oui. Ou atak tomat pou Malboro, sa, hein. Tout de suit, voilà. Troi tomat. Troi tomat, troi tomat pou fé. Plis ke sa ? Di amoin troi tomat pou fé son sivé. Mé bon, alor, sivé. Kouto, kouto. In kouto ? Kouto, néna la, néna la. Alé, va. Néna in gro la. Bon, Ti kok la, ou la atak le kanar la, hein ? Ékout, oui, moin la koup déza sou dé pat. Hein. Sa, parèy, lé zorèy i zèt, la di, sa i vien dann kari, mé nou, nou yèm sa, nou kréol la. Ah bon ? Nou zèt pa rien, a mon avi, nou la tèlman vi la mizèr ke nou na rogré zèt nout ti pat kanar avèk sa, é la, i di sa, lé prop, lé bien nétoiyé. Ah, sa lé prop, sa lé nétoiyé. La, i rosanm la mèm Malboro, le pat kanar. Ah bon, alor. Bin. Dakor, alor. É ou la nétoy sa gran matin la ? Oté, moin la tié sa yèr apré midi. Ah. Mi èksplik aou poukosa la vèy, parske i di aou, in viann, normalman, kan ou tié zanimo, ou fé pa kui lé zanimo tout de suit. Ah. Parske la viann lé sézi, ou vien tié. Ouais, donk fo lès repoz. É i fo lès repoz. La viann, kan lé kui, lé fib, zisteman, na dé fib dedan. Kan ou tié ali, li lé strésé, ou konpran ? Ouais, ouais. É la, na plis de 24 èr. Ouais, la viann lé bien larg, é la, li kui trankil. San mèt tro gro fé. É sa lé valab pou tout viann ? Pou tout animal. Tout animal, hein ? Tout animal. Sof le poison, i fo manz tout de suit. Ah non, le poison, ali, pli ke lé fré, sé pli ke lé myé. Ah, voilà, alor. Ou konpran ? Mé la viann, la shèr konmsa, sé touzour la vèy pou le landmin, ou mèm dé zour, mé... Mèm dé zour, mé dé zour, apré, na pa lé fezan, parske zot i fé fezan, hein ? Non, mé ti mèt o fré. Ah, o fré, alor. Ah, i fo konsèrvé. Mé bon. Épi, bin, voilà, épi la viann lé bokou myé. I kui pli vit. Ouais, ouais. La shèr, li pran myé la sos, parske lé fib lé lashé. Ou konpran ? Ah ouais, mi konpran, alor. Voilà. Bon, bin, proshèn foi, la tié touzour lé zanimo la vèy, alor. Voilà, si ou gingn pa tié. Donk, tan lontan, bin, la té tié koshon la vèy, la, pou landmin, ti fé akoz de sa osi, alor. Bin, avan té tié koshon, mé koshon, demoun, kan i ashté la viann souvan, la. Ah. Demoun avan tié koshon touzour le samdi. Ah bon ? Ou alor le vandredi. Ah, ah. É apré, parske té manz koshon, bon, la dèrnièr week-end, hein ? Le dimansh, kan tout la fami lé la. Ah, ah. Konpran ? Mé konm la, i gingn pi tié koshon, hein, i fo alé labatoir, hein, ou koné, hein ? Jean-Claude. Ah. Oh, ékout, banna, moin, mi manz mon koshon, hein, an sort La Rényon, akoz nou lé... Ah bon, hein, Ti kok, le dan télé, la. Rien, zordi, di nou lé Éropéin, nou lé Fransé. Moin, Ti kok, Ti kok, sé in non La Rényon. Momon la done amoin le non Ti kok. Moin, sé in Rényoné. Fièr de lèt. É moin, mi oi pa moin in Fransé, in Éropéin, moin. Ah bon ? Nou lé Fransé, Éropéin, si papié. Mé si, mé Nani di aou, pran rienk lo bon koté, ou zèt lo mové, koman ou fé ? Ti pé pa pran lo yang pou zèt lo ying. Hein, mé fo pran sèlman, lé dé. Mé sèlman la, ou pran pa obligasion. Èt fransé, sé mansonzèr osi, mi pans. Hein. Parske na bonpé i di, ah, estime-toi heureux d'être français. Mé té, mé nou pèy shèr la nasionalité fransé la, té. Hein. Ti konpran ? Parske nou lé devni fransé sou plin kondision. Hein. Ou konpran ? Ou lé fransé, i fo ou pèy sa, i fo ou pèy sa, i fo ou pèy sa, i fo ou pèy sa. Mé si ou pèy pa, ou lé pa fransé. Ah, dakor. Donk, la nasionalité fransèz la pa ofèr anou, la vann anou. É tou lé zan, li lé konm in komision dan la boutik, i arèt pa ogmanté. Ou konpran ? Li na zinpo, li na isi, li na laba. Hein. Mé moin, mi trouv sa dégueulasse, ti konpran ? Hein. Sé pou sa. Lo kréol, li di fransé, tan mié pou li. Mé i fo bien rekonèt, nou lé fransé si papié. Hein. Mé bon, ou pé la shant sa, hein ? Oui, épi, kan moin la parti an Frans, moin lété trété de bougnoul, troudik, kan i voyé amoin, i dizé, qu'est-ce que c'est que ça ? Hein. Moin la parti uit moi an Frans, moin la fé 15 zour, moin la ni. Hein. É sé sa, kan mi oi, san èt rasis, moin, pa rasis, moin, hein. Kan mi oi banna i vien isi, koman i fé lo gayar, lo koboy, sa par kont i zèn amoin in pé. Hein. Ou konpran ? Parske kréol zamé voyazé. Na ke lézot. Mé lo kréol la fine voyazé, anfin, mon koulèr, koi, hein. Ah, moin sé in bougnoul, moin sé in zarab. Hein. Ou konpran, moin ? É sa, sé in afèr ke, lé in pé domaz. Lé bon, alor. Lé in pé domaz, parske nou, La Rényon, nou aksèp lo zorèy, lo malgash, lo komor, lo morisien, tousala. É kan nou, nou ariv ayèr, bin, par égzanp, alé, san afèr, o nivo mizikal, moin sé, mi fé la mizik. La Rényon, kréol, i ékout tout. Ah. Nou néna morisien, nou néna amérikin, nou néna tout. Mé sèlman, sak lé domaz, anou, séga, nou, maloya, la, nou antann pa li otan ayèr, hein. Ah. Ou konpran, par égzanp, Moris, i fé pa fièsta kréol. Parske kan lé Zantiy, sa, i anvoy zot klip pou pasé sur Kanal Austral. Voilà. Donk, moin, mi anvoy in klip o Zantiy pou pasé de la mizik rényonèz, i pas pa. I pas pa. Voilà. Donk, mintnan, ma di, nora de moins en moins klip antiyé sur Kanal Austral. Voilà. Mé sé sak i fo fèr. Sé pa ke nou rann lo mal pou lo mal, hein. Mé sèlman, défoi, i fo dir, bin, lé gars, sé pa, é... Nout mizik plé pa sa. Poukosa la, sa pa plé ? Oui, épi, mé lo kréol, si, Macron. Non, mé anou osi, la, a in moman doné, la, i fo nou dir, nou kréol, nou mèt nout péi anlèr, nou mèt nout nasion anlèr, nou mèt nout mizik, nou mèt nout kiltir anlèr. Ou konpran ? Bin, parske di azot, alé gard bann télé antiyèz, la. Arèt gard Kanal, néna Kanal Austral, Piment TV, Malbar, lé mèt in bon afèr, La Rényon, pou nou, lé gars. Mèt sa anlèr. Arèt sa zistoir péi déor, la. Mé... Bon, ah, nou sava, Iris, moin, Iris, sé pa la, moin, dopi talèr, la. Eh, ou la fine sash mous, parske ou la di mous dési, laba. Bin oui, i fo, hein, fé, lé pa bon. Mé alor, bon, la, kosa ou fé, la ? La, mi kas mé zèf. Hein. Konbien zèf ou mèt andan ? Mi mèt troi. Troi zèf ? Ouais. Ouais. É i di in zèf, troi zèf. Oui. Oubien in zèf, troi zèf. Troi zèf. Oubien in zèf, troi zèf. In zèf. In zèf ? In zèf, troi zèf. In zèf, troi zèf ? Oui. Ah bon, alor ? Apré lo... Hein, é lo zèf, sé lé... Kèl zèf ? In zèf. Voilà. Sé koi in zèf ? Parske isi, sé pa in zèf, i di in zèf. Ah. Mé kan ou fé la liézon, ou di un œuf. In zèf. La liézon, in zèf. Ah bon ? In zèf. Ah, moin, mi di do zèf. Ah bon ? Oui. Ou di koman, lo zèf ? Do zèf. Do zèf. Voilà, lontan, sé vré, té di do zèf, hein, krab. Oui, krab do zèf. Alé, fé zèf. Alor la. Fé bouyi in pé zèf, eh, mé sé konmsa. Signal azot ke la kuizine zordi, sé pa fé a baz de zèf, hein. Bin, sé ou la ouvèr la konvèrsasion sur lé zèf. Ah, voilà, lé zèf. Donk, sé pou sa nou parl de zèf. Voilà. Voilà. Alor, alon èt in pé fransé, alor. Ouais. Malboro va kriy in ti pé avèk nou. Ah. Anfin, Tikok va kriy in ti pé si nou. Ah. Hein, mé nou, nou va pa, nou apèl sa dé zèf, alor, zordi, d'abor. Bon, zordi. Donk, troi zèf avèk in ti pé koton mili. Non, pa koton mili. Zoignon vèr, pèrsi. É pèrsi dedan. É la, in ti pé de poiv k'ou rajout osi dedan, dan out sos. Voilà. Sé dé bégné, sa, k'ou sa fé, hein ? Voilà, bégné karot. É la, nou néna gro sèl. Sa gro sèl, sa, la gro sèl, sa. Bin. Néna sèl fin. Konm i di, sèl fin. Ou préfèr sèl fin, ou alor ? Oui. Gro sèl, mi èm pa travay avèk, ou alor ? Oui, pou kari, mé la, pa pou sa. Ah bon, alor, dakor. Voilà, lo sèl fin la arivé. Voilà, lo sèl. In ti pé. Voilà. La, mi mélanz. É ou la mèt fouèt tout alor ? Oui, ou la amené, ou di pétèt la poin isi, mé sa... Ben, isi, la poin isi, lé la ka bezoin pran koi, la fourshèt ? Fourshèt. Ah, ou pran la fourshèt ? Kas pa la tèt, moin. Voilà. Ben, alé mèt son fouèt tout, hein. Voilà. Ben, ou lé ékipé, hein. Madame Iris lé ékipé. La di aou, pou èt in bon ouvriyé, i fo avoir lé bon zouti. Voilà. Donc, pour être une bonne cuisinière, il faut avoir les bons outils aussi. Et là, c'est un... Voilà. La mi mèt fromaz, fromaz dedan. Sé du comté avèk, comté avèk émantal. Ou la mélanz lé dé, la. Voilà, in ti mélanz. Hein ? Et l'important de mettre ces marques-là de fromage, cette qualité de fromage-là. Voilà, le pa, pa la... Il faut pas mettre n'importe lequel, alors, hein ? Non. Celle-là, là, elle est bien, on est bien. Sèt-la, le gou lé bon. Comté lé méyèr. Lé bon, alor. Apré, ou kont le bann bégné. Apré, ou kont le bann bégné. Voilà. Hein, é apré, kan la fini le soir, ou kont amoin zistoir osi. Non ? Voilà. Astèr, mintnan, la mi mèt la farine. La farine, hein ? Mi mèt in pé. Ça, c'est, donc, c'est une pâte à beignets pour se faire, alors, hein ? Voilà, voilà. Voilà. Sa, mèt in ti pé, la. Oui, gingn bonpé sa la. Apré, mi mèt la levure, sa i lé la. Levure. Pou fé mont la pat apré. Voilà. In ti pé de levure dedan, konmsa. Voilà, sa i pran in ti pé, omoin i gonf bien. Voilà. Voilà. Pandan se tan, ou fé tout bann zoignon, hein. Oui, la fine ash tomat, mi koup son bann zoignon. É la, épi, ben, li va dir amoin apré kèl. Voilà. É la, ou mèt le lé, hein. Voilà. Donk, ou mèt pa de lo ? Non, mi mèt de lé. Du lait à la place de l'eau pour rendre la pâte homogène, hein. Voilà. Voilà. Ah, bien, bien. Koman vni voir pièce détachée, hein, dizon. Bien, là, ça va net, hein ? Dizon, hein, loto. Ouais. Ah, ou la vi sa, hein ? Mé apré, fo romont ali. Hein ? Fo mèt in pé... Ah, lé bon, non, pièce détachée, on remonte après. Apré, mi amont, hein, voilà. On remonte ali. Ben, nou amont, kan la fini, hein, nou amont antié, koman la, Kanal Austral la vi, nou amont ali pou proshèn émisyon. Voilà. Ah, mé talèr, mi antann pou parl zistoir de zé laba la. Hein. Ou koné, néna in koin, madam la fayi tap in boug pou sa. D'accord. Le madam, li apèl Waro. Hein. Li di, madam, Waro la avèk zé sa, le fanm la di, ou la bien vi amoin la, mésyé. Le madam la di, vi amoin èk zé ou la. Hein. Eh, ouais, ben, mandé madam, èske kèlkin a vi avèk in E, mé pa èk zé, hein. Ouais, parce qu'on a Waro avec E et Waro sans E. Sans E, mé sa, lé Waro sans E, lé andikapé, i fo alé la koté rep, sa, parce que là. La mi pèrs le karot. Pèrs le karot, ou mèt dedan ? Mi mèt dedan. Ah, é ou larg dedan konmsa, alor ? Voilà, dan la pat. Ou pèrs bien konmsa. Konmsa. Omoin konmsa, pi de lo ditou dedan. Voilà. Ah, d'accord. É sa, moin la vi, la poin tro d'luil, la poin tro de suk, é sa lé bon pou la santé, sa. Voilà. Hein ? Oui, in ti bin fri, in ti bin. Rien qu'un petit peu de l'huile qu'on aura dans la friture. In bin d'luil. Voilà, in bin d'luil. Voilà. Ou sort amoin de lo la, le ju la, ben. Ou gingn zoli, toi. Ah bon ? Ben. Sé pou sa ou néna zié blé konmsa. Pa blé. Ah, lé zié lé maron bien klèr. Ben. Ah, ouais, ou ju de foi, karot. Moin, maron osi. Ah bon ? Oui. Ju de kann Moris. Mé mi, ben. Ah, ju de kann Moris. Voilà, la, mi vèrs ali ladan. Oui. Mi zèt pa, moin, gingn rékipèr sa. Ah, ben voilà, la, ou gingn le ju de karot. La, ou gingn le ju desou pou boir. É konm nou na le gan, nou na tout sa, la, donk lé pa sal, hein, lé prop, hein. Non, mé ou profit. Voilà. É la, ou zèt pa rien, parce que même sa, tout la fine machin la, ou va mèt ladan. Voilà. Le ti bout, voilà. Voilà. É la, astèr, mi tir le gan la. Astèr, ou tir le gan, astèr. Mi zèt, ma fini avèk lafèr oranz la. É la, ou mélanz. La, mi mélanz ali. Astèr, mi boir mon ju de karot. Ou boir ju de karot. Ah bon ? Voilà. É bon, alor. Ou vé in pé ? Ma gouté, mi gouté. Ben, lé bon ju de karot konmsa, lé pur. Ouais. Ben oui. Lé bon. La, sa in ti pé, ma mèt in ti pé le rom dedan, moin, talèr. Le rom ? Ah non, la, pou fé in ti ponch o ju de karot, la, non. Boir lé pur konmsa, lé méyèr. Ah bon ? Ékout, ben, la proshèn foi, ma fé konmsa. Ouais, lé bon. Ah oui. Iris la di amoin konmsa, konm nou fé sa, konm dan le prèt i donn le kalis dan lotèl, la di amoin, li mèt son boush la, ah, ou la mèt out boush la, ah, moin, i fo mèt mon boush la, é Malboro, talèr, va mèt son boush tèr la. Lé mèm tèr la, hein ? Ah. Proshèn foi, mark mon non tèr la, hein, Jean-Claude, hein, la, i mèt la boush tèr la, hein. Le prèt, pa parèy, non ? Lé bon. Té, mé lé bon. Ben oui. Lé bon, zafèr la. Bin, na mèm in gou sikré, on diré. Ah oui, é na méyèr gou ke kan ou fé in vré ju dan in mashine, la, hein. Ouais, ouais. La, le gou la lé pli sikré, hein. Ouais. Excellent. Ti Kok. Oh. Out non lé marké tèr la. Oui, mé mi antann parl lo prèt, lo prèt, lo prèt, la. Ouais, mé vré, non ? Akoz ? Ah, moin, na lontan moin la pa parti la mès. Mé moin la touzour vi lo prèt, kan li di, prenez et buvez-en tous, car ceci est mon corps, mon sang, mi boir tousèl, li, non ? Voilà, isi nou partaz. Non, mé anou, nou lé pa kiré, mé nou partaz. Kan li di, prenez et buvez-en tous, nou tout i boir in ti gorzé. Ou konpran ? Ah, tu peux mettre dans un verre. Non, mais là, le bol est plus grand. Chacun i mèt la bouche à côté. Oh, té, lé gayar. Lé bon, hein, lé gayar. Voilà. Bin, donn ali la, va boir, hein. Mé lé pa konm brik, hein. Ah non, lé pa parèy ditou, ditou, ditou. La, lé bon. Mé ke pa si. Aséy boir le ti pé. Aséy boir le ti pé. Bin. Ah ouais, nou, prenez et buvez-en tous, car ceci est notre jus de carotte. Ah, alors, alors. Lé déza 11 èr, la. Dirèk a la poubèl, voilà. Regard la. Regard sa, pou in ti moush, in afèr i tonm dedan. Dan le vin, la ? Dan le vin. Parske kom li lé noir, li, in afèr i tonm ladan, la, li, ou va pa dir, bon. Ah, dakor. É donk, sa i itiliz vin royal pou mèt dan le sivé, alor ? Voilà. Ti Kok i itiliz vin royal zordi pou mèt dan son sivé. Mé i itiliz pa bokou. Hein ? Ouais. Pa bokou ? Pa bokou. Hein, alor, pa in demi boutèy konmsa, non ? Bin, mi koné pa. De tout fason, si i mank. Non, kan mèm. Isi, non, ankor. Pétèt in ti grin, mé moin lé pa konm in ta moun i fé sivé, i mèt in ta de vin la, ouais, pardon, déza, moin lé anti-alkol, in. In. Sé pa parske mi boir pa, mé sé pa, tro de vin, mi konpran pa le sivé. Ou konpran ? Ah, mé, mé dakor. Moin, mi préfèr mèt zis sak i fo. La ou sa pil out lay avèk zinzanm. Voilà, la, mi pil mon lay, mon zinzanm, mi prépar ali bien, nou lavé bien prop, in. Ou mèt in pé de sèl dedan, moin, poiv, ou mèt pa, in ? Non, mi mèt pa poiv, parske pou lèstoma, lé pa tro gayar. Pa tro gayar. Bin, néna, bon, pétèt défoi, i donn in ti gou in ti pé méyèr. In. Mé moin, mi gard la santé avan le gou, in. In. Parske si pou manz in afèr, na moun i antann. Sé sa, toultan, mi oi demoun i manz, ah, mé i fé mal amoin, rien, apré, ma alé boir yapana. Mé poukoué ou manz, i fé mal aou ? In. In ? Apré, ou sa boir yapana. Ah non, le gou dabor. Ah, mé oui, mé tout shoz lé bon, mé solman, a in moman doné. La koulèr avan, le gou apré, malheureusement, c'est le troisième. Voilà. Oui, mé apré, le doulèr, ou konpran, sé le doulèr, apré, parske yapana zordi, yapana domin. Mé ti pé, ti pé, motèr la i gingn le kou, ou konpran. In. Mi préfèr évité, ouais, épi bon, shakinn son fason. Ouais. Marmit la lé bokou bien koti. Ékout, sé ékselan, sa. Ah, mé la, i a si, in, la, pou kan fini, sé fini, marmit, fé frit. Ou sa fé frit ? Voilà. É ou frit sur le gaz, la, pou moin. Voilà. In ? Parske le fé de boi, li lé pa tro bien kontrolé. Non, i va ni o sharbon. I va ni o sharbon. Sa va mèt frit. Mé bon, alor. Bin, mi vien in instan, alor. Dakor. Mé ali, in frit. In marmit blan sur in fé, in malbar la alimé. Ah bin, isi, sé alim de fé. In, moin mèm, toultan. Ah, ou la vi ? Mon korvé kotidien. Le malbar, si son korvé, alim de fé, tenir la kaméra. Bin voilà. Voilà, sé déza bokou, in. Ouais, déza bien, non ? É gouté apré kan la fini, in ? Oui, gouté promié. La, nou mèt la, le foi. Le foi, par kont, fé pa frit, sinon i vien méyèr kari. Ah ouais, ou fé pa frit ali, ou mèt... Ah non, non, ali, an dèrnié, li kont. An dèrnié. La, sa, mi lès luil bien sho, mi larg le kanar dedan. Fé revnir bien le kanar dabor. Ah, moin, mi rouzi ali, érèzman, moin, néna moun i fé sivé èk toufé. Ouais. Mé le ti gou, le kanar, le kri de kanar, la, li rès. Donk, fo fé revnir ali avan pou anlèv in ti pé le san kayé néna sur la shèr é tout sa, in. Ah, moin, mi bril tout sa, moin. Voilà, sé pou sa k'i fo bril ali é non pa fé in toufé. Voilà, néna moun i fé toufé, mi èm pa, mi èm pa kari toufé, moin. Ouais, ouais, ouais. Mi préfèr bien, ah, moin osi. Mé néna moun i èm, in. Ouais, mé lé pa parèy. Donk la, ou fé revnir ali dan luil. Voilà, mi rouzi bien. Li mank in ti pé de shalèr, mé bon, lé pa grav. Ay, ay, ay. In ? Bon, le malgash i di ti manine. Ti manine. Sé pa grav. Ouais. In ? Malak, malak. Ah, pa tro vit, parske manzé ki fé tro vit, lé pa bon. Ah non, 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 non. Malak, malak, i vé dir alé vit, alé vit. Alé vit, alé vit. Mor, aksélèr, aksélèr, aksélèr. É le kontrèr, i di mor a mor, dousman, dousman. Ouais, dousman, dousman. Soumak, soumak. Ah, é la, mèm dan lémisyon de kuizine, mintnan, la, in, nou donn dé kour de malgash. Ah oui. In ? Rankont in ti pé koman nou la fine arivé. Bien, moin, zamé alé Madagaskar. Ouais. Mi vé amoutr... Mé la proshèn foi, ou sava, inkièt pa, nou néna lazans de Kanal Austral a Madagaskar, laba, sou ariv a Tana, banna i vien rozoinn aou, é machin, aou tout. Lé karot. La, ou sa fé lo bégné karot a lintérieur, in. Tout lé pré, luil la fine sho la ? Lé sho la, bin, ma fini rogardé. Oui. La, mi fé konmsa. Mi mèt dedan la. Voilà. Mi Voilà. fé konmsa. Voilà. Ouais. Mé la, sa ou fé tout lo rès alor ? Voilà. Apré, nou mèt laba dsi. Lé bon. Talèr, in, alé, talèr. Lé bon. Bon, kok la fine bien rouzi. Ou la vi, alé la ? Ou la vi la ? Ouais. La, i tard pa, mi zèt luil la. Mi sa alé son zépis, voilà. La, fo mèt de luil. Ah, si ou mèt in ti pé luil o fon, in ? Si, pou fé frir, mi mèt luil, mé apré tousa, mi zèt, non ? Apré tousa, i zèt, in ? Ah, moin, mi fé kui sèk, moin, konm toultan, bin, tout lémisyon, mi di touzour, in. Luil lé pa bon, luil lé bon pou zorèy bronzé, Sin-Zil. Pou zot mèt in pé si zot kor, si zot i vé, mi gard, moin, Karé Zilo, mi vann azot 1 éro in ti flakon. Donk, luil... Bin, 1 éro, pèy mèm pa déplasman. Mé mon arsé zorèy, li bronz èk luil de kanar la. Mé kroi amoin, li devien kafrine. Apar tousa, laréopor pou alé pèsh Pokémon. Mé Pokémon, ou la vi mintnan, Pokémon Go la sorti La Rényon la, in. Ouais, ouais. Bin, si va di, par égzanp, tou lé zour, li vé alé bat karé partou. Ah, la, i paré falé alé laréopor, parske laréopor laba, néna dé zarèn. Oui. In, néna dé Pokémon partou, donk i trap dé Pokémon partou. Ah ouais. Bin, ou la konpri lo Pokémon, koman i marsh, ou ? Non. Oté, gard domoun dan shomin. Domoun i lé fou èk sa. In, i kour èk zot téléfone partou dan shomin, sa shas Pokémon. Mé sa lé gazé, koi. Domoun, bin non, bin, sa lé gazé mèm. Mé de tout fason, La Rényon, nou na in problèm isi, non ? Anou, tout zafèr déor, konm mi di, ouais, mèm, anfin, o nivo mizik, ah, o nivo mizik, lé parèy, mé mèm tout zafèr i sort laba, lo zé, tousa, gèt nout marmay. Avan, nou té zoué koi, kadok, nou té zoué ankor, zorèy la, isi, i di sa kanèt. Mé anou, nou té apèl sa in blèz. Ah bon ? In blèz, lavé blèz délé, lavé gro blèz, gro blèz, té tir kat kou dési avan té trap gro blèz, in. Bin, épi avan la, nou té zoué bité lo trou. Bité lo trou. Ou la zoué sa ? Ba oui. É bon, fé in ti trou dan la tèr laba, apré pran in pé la moné, anvoy, té moun la, kan té anvoy sa, té dor dan trou laba, kroi amoin, té gayar. Épi, bin, nou lavé la rou. Ouais. É pous la rou la, moun la mèt lo savon ladan, té, nou té kontan, doi d'pié la, té bèz dan in ti kokann, té fé doi d'pié désou. É kan té lèv dé kou, mèm té la, té gayar la. Mintnan, la, Pokémon Go. Oui, mé nou, sé Pièr Rényoné, Pièr Sous, nou fini èk Rényoné éropéèn. Voilà. É sa, lé gars, eskizé amoin, konm mi di azot, ankor in foi, Marlboro, sé pa in rasis, in. Mé Marlboro. Ou lé réjionalis. Voilà, éskiz, mi vien de mon péi. Té, La Rényon, té, lé gars, nou kréol, zot i rann azot kont la shans ke nou néna d'èt kréol, in. Tout domoun i vien, i admir nout zafèr, par isi, par laba. Anou, nout tandans, sé trap sa lézot. Arèt in kou, lé gars. Rès kréol, rès fièr de l'èt. Konm Ti Kok, fièr de l'èt, fièr de l'èt. Konm la mizik. Amoin, mon mizik, sé maloya, séga. É ma shant touzour, épi, bin. Pa in ti pé antiyé, rien ? Non, non, non. Non, mé sa i koz mon kouyon, sa. Sa i koz mon, an kouyon. Ma di an kouyon pou pa dir otroman. Mé non, sé pa, sé mèm si la mizik. Banna i di amoin, ah, reggae, mi di, gars. É nou, kréol, koman nou fé rien èk reggae, lé gars ? Si ou vé fé dé reggae, alon fé dé reggae. Mé solman, maloya, séga, oté, mé sa, sé nout fièrté. Sété konm i gard in boug konm Firmin, konm Danyèl Waro, lo Roi Kaf, é Gramoun Lélé, son âme, paix à son âme, sété in boug, ou konpran, sé bann boug La Rényon. Talèr, ou té prèt in ti kou, in gout Danyèl Waro pou nou. Ouais, Danyèl Waro fé, Wa Zulu ki tawane, tawa la vi wa go wa le ale a. Manman dinoza, dinoza, dinoza. Manman dinoza, le ale a. Sa sé pou Gramoun Lélé, rèspé la fami Filéas. É bin, ékout, lé gars, zot i fé de bon zafèr, kou sa, la, ou antann shanté, banna i antann dansé lot koté laba, in. É la, kou sa fé mi, sa fé pous pié d'boi la, moin. Mé akoz pié d'boi la, toultan la, in, i vid de luil sho, i di toultan, li lé vèr mèm, on diré li. De luil la, i grès son rasine, li vé pa krévé, li. É donk, sa, tout luil la. Ah oui, tout, tout, tout. Sa, sé in landroi, nou la mèt in ti pé galé, nou la aranzé tout, nou zèt de luil, in. La, voilà, ou manz ankor lé sin, koi, ou konpran ? Ouais. Voilà. La, apré, nou larg dési. Voilà. La, mintnan ki ti fine mèt bien, la, machin. Bon. Mé pas par isi, sinon ou va ariv konm moin, la, ou la pran dé zéro. La viann la koupé, la mèt o fé, la, sé ke la fritir, la. Ouais. É rogard ankor in foi, marmay, gèt sa, lé sèk. Hein ? Sé bon, la, zépis, si sa dékrout mon marmit, la, hein ? Ouais. La, apré, nou la, ou komans par le tin avèk zoignon. Voilà, mi tourn in ti pé, apré, ou mèt pa tout in kou, alor ? Non, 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 fé apré, in ti pé par ti pé, alor. Apré, nou mèt lay, zoignon. Hein ? Apré, nou amors in pé le marmit, la. Ouais, ouais, mi oi, la. Bin, Malboro, na in manièr fé kui manzé, pa konm tout le moun. Hein. Bin, mé ou amors, ou, alor ? Bin, mi amors, moin. Parèy bann loto dan livèr, laba, hein ? Voilà, bin. La ou san lodèr, la. Ou mèt starter, ou amors in pé. Ah oui. Mé la pi, koméla, La Rényon, la pi, starter i égzis pi, sa, koméla i égzis ankor, sa ? La pi, avan, nou té ral starter, nou rapèl, té ral, zin, zin, zin. A in moman doné, rou kapo i bous, karbirateur pou lésans monté. Mèm nou la ankor pété, la. Alé, la, pa la, loto i bafouy omoin 10 kilomèt, apré loto i sava. Loto, koméla, i fé pi starter, hein ? Ay, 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 koméla, la, mèm ou na rienk machine tondèz gazon, na starter. Oui, mé kan zot lé bézé avèk zot gro loto ki pèt pi, i kout shèr. Hein. É avan, ti loto, té débous, é, moin té fé bouyir karbirateur. Fé bouyir le karbirateur, koman ou fé sa, ou ? Lay, sèt foi si, apré le rès, hein, le mèt, hein. Ah, bouyir karbirateur ? Ouais. Koman ou fé sa, ou ? Loto, in moto. Hein. Mèm in ti booster, koméla, i gingn sa, hein. Hein. Ou oi, kan karbi pa bon, pa bon la, démont tout, tir floté, tir tout le bann kaoutchou dedan, fé bouyir le karbirateur. Hein. Inn èr d'tan. Oui. Ou oi, kan i mèt si moto, frèr, i bezoin starter, hein. Ah bon ? Ah, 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 ah. Bon, la, moin razout mon lay, mon zoignon. Ouais, do fé la fimé, tann bril mon zié. Bin, é la ou san le ti lodèr la, koman i lèv la ? I san ali la. Bin. Ah. Bon, sa la fé. Ou la vi le sivé kanar ? Kom. Hein, lé bien ? Ou tous la viann, hein, li pa loin d'luil la. La fimé la bril la-o. Bin. Alor. Hein. La, ti oi, la fine rouzi. Ah, ou la mèt tomat. Bin, ou mèt in ti, pa ti rod la vaniy laba, ou la mèt tomat. Ou la mèt dé tomat, zis koi, le tomat la, li déglas, li déglas le marmit. É la, ou oi ti krout ke néna, gèt sa, marmay, ou oi sa la, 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 dan télé, moin, si zot i trouv le gou sa, si zot i gard lémisyon. Ah. Voilà. Ou sa arivé. Ah, sé èl ki souf le toutou. Souflé, hein, souflé, hein, voilà. Eh, ou abit dan lapartman laba, pou labitié, souf. Alor, non, la, la, mi fé, donn in kou d'min. Ah. Ouais. Alé, ti kok, kosa ou fé ? Koman mi fors mon fé, koman la ? Hein. La, mi mèt in pé d'vin. Mèt in pé d'vin. Voilà. Koman la, le fé li lé for, le vin prèsk li va flanm in ti pé désou le marmit. Ouais. La, apré, nou kouv ali. É la, ou atann in ti pé. La, apré, ou pran, ou zoué kayanm avèk. Ah, dakor, ou sakouy, mélanz pa, ou. Ah, mi zoué kayanm, moin, ou té, ah, moin, la, la, rozé dan le fé noir, la, va nou, moin, mon ay dan le fé noir, ou la vi ? Noir, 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 hein. La, la, ou atann ali in ti pé. Voilà. Bin oui, voilà. Ou konpran ? Mi rant in kou d'dan, moin. Ah, ou la vi, ou la vi mon kaméra, koman li rant bien dan le marmit, hein. La, kan li vien bien sèk konmsa, la, ouais, mi donn in ti pé dolo pou fé kui la viann. Ouais. É a la fin, mi rodonn in ti kou d'vin, apré, lé bon. Ah, dakor, alor. Voilà. É la, kosa ou fé avèk la vaniy, la ? Bin, sa, sé la vaniy Monsieur Daniel la planté dan la kour. Hein, hein. La, aparaman, li la fine kasé. Li la shodé. Li la shodé. Li la pas a lo shod. Voilà, li la shodé. Mé i san bon, hein. I san bon, hein. É donk la, bin, sak nou fé, nou mèt dan in ti van, nou lès séshé dan le solèy. Hein, hein. Ouais, é sa, sé de la vaniy ke nou la fékondé le matin, hein. Enfin, Daniel la fékondé le matin. Oui, Monsieur Daniel. Ouais, oui. Parske moin, pa fékondé le vaniy, moin, hein. Kroi pa tro, non. Ah, ou non pli ? Mèm pa. Mèm pa ? Mèm pa. Hein, zamé apri koman i fé ? Non. Hein. Anfin, si aprann, li koné, mé la pa shèrsh a aprann, li koné. Shak foi, Daniel la aprann la-o, hein. Ouais. Moin, ah, rogard, la koulé. Ah ouais ? Ah ouais. I san bon, hein ? Mé fo lès bien séshé pou ke lodèr, i... Déza, na bien son lodèr, li, la, hein ? Bin. É sa, sé de la vaniy nou la planté, na apépré 1 an é dmi, apépré. Apépré. Apépré 1 an é dmi. Ouais. É donk, 1 an é dmi apré, bin, li komans a doné. Donk la, sé lé promié la, in. Dopi nou lé isi, sé lé promié vani, in. Ou voi ke sé lé vani san produi. Parske ou voi, li néna son, voilà, ou voi, in, li lé in ti pé piké konmsa la, mé sé pa la vani néna produi, la pous natirèlman. Ouais, ouais. In ? Voilà. Bon, bin, kosa i fé èk sa apré ? Bin, nou lès séshé, bin, sa nou pé mèt dan rom aranzé, nou pé fé in kanar a la vani, konm mésyé Malboro la fé Tikok. La fé kanar, bin, i pé fé osi in kanar a la vani. I pé fé bonpé de shoz, dan gato. Li marsh pa sivé kanar avèk la vani ? Bin non, bin la, li la prévi fé sivé. Li la mèt de vin, sa pa mèt la vani. Tikok, i gingn pa mèt in morso vani dan lo kanar ? Ki té pé mèt sa dan la sos poison, kari volay. Ah bon ? Dan baba fig kari, in ot sa lé gayar. Sivé kanar, mèt pa vani, sa la pa bon. Mi fé pa lasasin, mèt pa vani dan sivé kanar. Voilà. É li vé pa, in ? La di, fé pa lasasin. Flat, li vé pa, in ? Fé pa lasasin zordi, li vé pa. Eh bin, lé bon alor. Bon, nou la fé sèk in pé lo vani. La lès séshé dan lo solèy konmsa. La, in bon solèy. Vani, mèt dan lo rom aranzé. Épi, tanzantan, nou tourn ali in ti pé. Lé bon alor. La, in bon solèy la alor. In bon solèy. Ouais. Bin, li dans, ké la, pou la mizik. Pou la mizik, li dans. Madam Iris i èm tèlman la fèt ke li dans tousèl. Lé kontan, salad konkonm. Ah bon, kèlkin i di kontan parske sa i pas dan la télé ? Si, bin sa osi. Ah bon ? Ah oui, super. É salad konkonm, ou èm bien sa alor ? Ah oui, salad konkonm, sivé kanar, bégné karot, lo grin rouz. Ouais, ouais. Eh, mé sa, ou a Tikok, ma di, moin sa mèt dolo dan yèr, in ? Lé bon. Lé bon ? Ok alor, in ? Ou fine komans gouté ? Gout touzour. In. Lo sèl lé bon. Sa osi, sé in kuizinié. Li gout pa son kari, lojikman, sé pa in bon kuizinié. Ah, non, non, i di pa bezoin gouté parske li koné tout suit ke lé bon. Ah, sa kasé a lé kui sa. Donk lé fo sa alor. Ah, moin, mi gout touzour, konmsa, kan i ariv a tab la, na pa de mové sirpriz. Dayèr, mèm dan Masterchef, banna, lo bann gran profésionèl, la di, ah ouais, kuizinié i doi touzour gouté sak li sa donn lézot a manzé. Ah bon ? Ah, la, koman si ? Un professionnel de la cuisine, c'est quoi ? C'est un cuisinier qui arrive à faire des grandes quantités, un cuisinier qui arrive à faire du bon, du bon, avec du goût. Du bon, du goût, de la qualité. Donk La Rényon na rienk profésionèl dan la kuizine kréol la. Ah, ok, mé nou mèt in ti pé dolo. Voilà, mèt in ti pé dolo alor. Mé La Rényon, pou moin, alé, pou moin, La Rényon, sé lo méyèr kuizine. Anfin, lo méyèr kuizine dan son domèn, in, dan la kuizine rényonèz. Épi La Rényon, é sa lé for pou la kuizine, sé Malbar. Parske Malbar, li abitié, li mèt son zépis, li koné lo zépis. Épi néna la kuizine shinoiz, ke lé super, super, super délisié. Ou konpran, pou moin, néna la mizik, la mizik. Néna la kuizine, la kuizine kréol, la kuizine shinoiz. Bin, kuizine malbar, sé kréol mèm, non ? Bin, sé arivé, in ? Bin. Pou moin, sé lo troi i rès top, in. Épi, bann manzé déor, lé pa parèy, parske bann métro i fé manzé. Lé bon osi, mé lé diféran. Lé bon, mé lé pa bon. Lé bon, konm nou, nou palé, ou koné, banna, lo zorèy, li néna de palé. Mé nou, kréol la, nou, kan nou palé, nou, isi, nou, nout shato. Donk, mé, mé kan ki sa di amoin konmsa isi, ke nou néna la lang, parske non, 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 non. Eh, non, mé la lang la, sa nou néna sa, bin, shé kréol, i èm pa kozé, bin, sé pa in kréol. Ah bon, sé pou la lang, sé pa kréol. Non, parske, regard, dan tan lontan, kosa té i énèrv Madam Desbassins. La zourné la, bann blan té fé travay bann noir la, dir la. Banna i kas galé, i ramas galé, i lav galé, la sèn dan pié. Dan son kèr, di, mon kit ta bwèt noir, ma fatig até, koman aswar ti dor. Ah, ariv lo swar, bann kaf la, i dans maloya ankor, la sèn dan. Sa té fatigan sa, sé pou sa, di aou, le black n'abandonne jamais. Ouais, ouais. É donk, konm néna in pé i di konmsa, il faut être né sur une île pour être créole. Mé mi diré myé ke il faut être né sur une île avec une langue pour être un Réunionnais. Voilà. Parske in Rényoné la, pou la lang, i gingn pa kozé. Voilà. Lès koz si moin si ti vé, di de bon si moin, la lang. La lang, nou parl sa. Sé poukoi sé Gaël, alor ? Ah non, mé, té, sé Gaël, in ti big up pou osi, parske, té, ti madam la, i donn lo gran, lé gars, ou voi, kan sa i mont si sèn la. Ay, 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 sé Gaël, sé, koman dir sa, oté, bin, sé in not patrimoine, non, pou lé vié, sa. Li na vréman la kréolité dan lam, li, in. Oui, épi sé bon morso, la kréolité rényonèz dan lam. Bin, épi kan tantine la i ariv si podiom, koman i lé, ba, ta, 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 maman, i frison, kap, kap, kom makatia solda, i mont dési ou kan gard sa si podiom. Atansion. Non, La Rényon, nou na de référan, in, nou na, ah, sé sa, mi di zot. Nou néna tout, kom di Daniel Vabwa, isi La Rényon, nou néna tout sak nou la bezoin. Mèm sak nou la pa bezoin, nou néna. Ti konpran ? Mé solman, i fo, voilà, i fo anou kréol, nou mèt sa anlèr azot. É kosa nou la pa bezoin, nou néna ? Oté, mé tout zafèr, té, zorèy ? In ? Oui, mé sa, nou pa bezoin, sa, nou. Bon, alé, sa va, moin, sa va. Sa, isi, sa i gat. Sé komsi ou la mèt masalé dan in brèd maniok. Ou konpran ? Mé bon, kan ou di, é, zorèy, moin, mi lé rényoné. Mé ti lé rényoné, de kouyon, ti koné koué ki lé rényoné ? Ma plis, é, patat, é, soso maï, mawas, ti gingn manzé, va. Ah, avèk in rougay tomat bien pimanté. In rougay tomat bien pimanté, abèzé sardine, non, la, la. Tout an stabouèt, la ou a lo kréol. Konpran ? Azot, dé zafèr, lo isi, lo laba, lo, mèm sa, sa, sé in not afèr, mi arvien dési la gastronomik. L'hypocrisie de Babylone, de l'État, mi diré. Kan i gard manzé sink frui é légim par zour. OK ? Lobézité, lo sik, li ogmant lo pri kom anou, moin, anpi. Mé non, li ogmant lo pri pou bèz anou. Déza, in ? Sé pa li ogmant. Kan ou gard sigarèt, li mont lo pri pou lo boug i arèt fimé. Sa osi, sé mantèr, Jean-Claude. Ou konpran amoin ? I fo arété sé ipokrizi la, i fo apèl in shien in shien, in sha in sha. Ou lé pa dakor avèk moin ? Oui, dakor avèk ou. Bin voilà, voilà, voilà. É toulézour nou milit pou sa. É ke di amoin, Amoin, de moin ke nou rankont toulézour, La Rényon, tout domoun La Rényon milit pou sa, de tout fason. I di anou, manz sink frui, sink légim par zour. Lo boug lé oki, déza, li gingn pa ashté sink frui, sink légim par zour. OK ? La, la parti an Amérik laba. La amenn anou Quick, McDonald, marmay i sa pa manzé sa. Kom di ti marmay, sé di kaka boudin ou manz. Ladan ou néna lo fromaz, lo ketchup, lo mayonèz. Mé tout sé matièr gras la, é ou la pa ont di anou manz sink frui é légim par zour. Zot la pa ont maltrèt nout ti marmay, lé kosto, koman lobézité, lo patiti, lo patata. Sé sa ki amenn anou lobézité. La ou oi in ti kari komsa, sa la poin luil, sa lé sèk. Gard Marlboro. É. Na pa la grès ladan, lé gars. Sé la manièr de manzé. Ou konpran ? Épi travay, transpiré. Parske la parès osi i angrès bien, par kont, in. Mé bon, la. In ti kou d'pwin Jean-Pierre Boyer, la. Jean-Pierre Boyer, la parès. Ah, li osi, ah bin, in ti morso koman té bien bon, mé mi gard toultan la, an se moman, dési Facebook, Jean-Pierre Boyer i fé pété la. Ah oui. Ouais, ouais. É sa osi, sa sé in patrimoine de La Rényon. Malgré li la viv, mi sé pa konbien d'tan an Frans. 40 an an Frans. 40 an, li ariv La Rényon, ébin, lo boug lé sinp. Ti oi, sé pa parske ariv La Rényon kom in pé kréol. Oh, bonjour, mon frère. Kèl bonjour, mon frère, Macron, koz kréol avèk moin. Ou konpran ? Rogard Gaby Leïkoun. Talèr li vien, li la. Sa fé konbien d'tan an Frans ? 25 an an Frans. 25 an, lo boug i ariv, li koz kréol avèk ou, li manz pat koshon. Ah, lé bon. É la, nou sa manz in ti bégné. Agard la, in ? Lé zoli. Lé zoli, ti bégné fini, alor ? Fini, bin. Lé bon, alor, OK. Voilà. É nou pé gouté, Esther ? Bin oui, fo gouté. Lé bon, i fo gouté. Bin oui. Ah, sé bon osi, sa, bon. Voilà, sa désou, lé moin sho, lé méyèr désou. Dakor, alor. Voilà. Bin, mèrsi bien, Iris. De rien. Apré, mi prézant ali bien dsi lo ti napron an papié. In ? Bien prézanté, dsi la tab, sé zoli. Lé bon, alor. Lé bon. OK. Lé bon. La, lo kari lé kui. Anfin, lé kui, lé kaziman kui. Ou koné koman i kui osi, ou oi kan lo kartilaz, lo zonm, i komans sorti, koman la. Ouais, la, li lé prèsk kui. Li lé prèsk kui, in. Ouais, ouais. Épi la, ou la gouté, la, ou la di amoin komsa ki lé prèsk kui osi, parske kan ou tié in kanar la vèy, ke la shèr lé pa sézi, la fini désézi in ti pé. Bin, la, rogard sa, mé sété in gro kanar, in vié kanar, mé na konbien d'tan nou la mèt o fé noir ? Na 1 èr, apépré. Mèm pa, troi kar d'èr. Ouais, troi kar d'èr. An troi kar d'èr, bin, avèk dé ti pisé dolo komsa, mon kanar lé kui. In. Ou oi, sa i fé pa 1 lit, sa, sa i doi fèr démi lit. Non, voilà, bin. Dizon 1 lit dolo, mon kanar lé kui. Voilà. In ? É la, mintnan, nou va mèt in ti pé d'vin pou finalizé, koman son kanar lé noir. Voilà, son kanar lé noir, sé... Mé pa bon, mé la, zis in ti pé, apré, la. Nou kart in ti pé dofé, nou kouv ali. Ouais. Avèk la shalèr, li fini son travay, ouais, lo tan mésyé Laïkine i ariv. Ouais. Lé dé zinvité i mank anou, bin apré, lé bon. Déza kui ? É bin, nou vien sa gout, la. Sa i fé lo ti kanar. I san bon. Kui tout, bin. É la, nou romèt in ti kou d'vin konmsa, pa bokou, hein. Ti pé. La, sinon lo kanar lé sou, apré, pa bon. Ah. Ouais. É bann demoun i boir pa lalkol konm ou la, konm ou la, forséman boir in ti pé la, non ? Non. Ah oui, non ? La, i mont a 90 dégré, la. Donk lalkol la fine évaporé. Lalkol i évapor, li. Ah. Mé tout fason, amoin lé sinp, si lé pa évaporé, mon loto i tourn pa la kaz, mi oblizé apèl taximan, hein. Ah. Parske moin, mi gingn pa kondui, moin, moin lé alérzik a se bidil la, moin. Ah, bon. Bin, néna in sèl zafèr, moin, la, an profit in ti pé dan la vi. A fim in ti kalité. Ah. Bin, la fim in ti pé lo kalité, mé zordi, fim pli isi, hein, donk, la, moin, pou arèt fim sigarèt, Ah. sé in ot koshmar. Ah bon ? Bin, la, sé difisil. Lé fasil komansé, mé difisil arété. Pétèt, néna déza pré d'in moi, mi domine bien, la. Ah. Antrèman, antann, in voi, non, demoun i ariv. Na plis ke 1 an, ti fé sa mèm, akoz té non, kan ti zot problèm, arèt de manzé, bann deviné a komèr. Talèr, lisié va sekoué, mi prézant zot mon gran dalon La Rényon, lo patrimoine, sa la. Bonjour, monsieur Gabi, comment ça va ? Vous allez bien ? Bien, oui. Hein ? Hein, bienvenue. Depi in somèn, on va bien t'aller, là. Content, Malboro, hein ? Bonjour. Ça va ? Eh, ouais, ouais, bien, mon frère, koman i lé, la ? Vous connaissez Christian, hein ? Le frère de Timac. Oui. C'est bon, OK. Ah, Madame Iris. Ah non, la di, zordi sé pa madame. Anlèv lo madame. Bin, OK. Ah, ou sé ankor la. Ah, pa moin, Alice. Pou moin, lé. Ou mèm. Kosa i fé Thaïlande, la ? Li té Thaïlande, lo gars. Avèk dé Shinoi, i anbras amoin, lé. Bin, Shinoi, mi voi sa. Ah, lo zié, lo zié, i fé, moin, kontan, kan sé bèl langaz, tout in kan tou. Bin la, li koz shinoi, li, la. Li koz shinoi laba, la. Ah, ou Thaïlande. La, lo sivé kanar lé kui. Le civet canard de monsieur Ticoc. Ticoc, pa monsieur Ticoc, hein. Ticoc, lé pré. Iris i mèt in ti pé zoignon vèr dési. Iris i èm, li mèt zoignon vèr, pèrsi, hein. Pèrsi, voilà. Ma vi ou i èm dékoré, hein. Ah oui, bien sûr. Hein, voilà. Voilà. Donk zordi, la, la poin bifé, konm dabitid, zordi, i trap, i mèt su la tab, hein. I mèt tout su la tab, konm la poin bokou. Ouais, voilà. Voilà. OK, alor. Lé pré. Nou pas a tab ? Lé bon, nou pas a tab. Alé. Monsieur Alamélou, bonjour. Oui, Christian. Christian, alors, en tout cas, bienvenue, hein, merci, aujourd'hui dans cette émission de cuisine, merci, avec un civet canard. Oui. Malheureusement, aujourd'hui, ou lé an karèm. Ma dégusté rien qu'avec les yeux é lé narine. Ouais, ouais. Koman sa i fé in malbar konm moin, zamé an karèm, é in bon kréol blan konm ou, ala, la, an karèm ? Esplik amoin. Pou la, lo monn i sanz, hein. Mi koné ke la tanpératir i sanz, ke nou lé an mod réshofman klimatik, mé kanmèm. Apré, lo gars ki la amenn amoin ladan, dan la relizion la, sé kèlkin, in kréol blan, hein, pou pa lo nomé, Gérald. Ouais. Sé Gérald Brun. Kan ou rogard ali, ou di pa li pratik la relizion tamoul, parske sé in kréol blan. Ouais. É blan, bin voilà. I vé dir ke la relizion, sé pa in istoir de ras, sé in istoir de konviksion. Ah, voilà, exactement. Voilà. É ou, la, kan ou lé an karèm, la, hein, kontrèrman a Céline Laïcune, ki lé lot koté laba, ke nou va alé voir dan in ti instan, nou va trouv ali a tab. Céline, li, li lé véjétarien, sétadir ke li manz pa ditou de viann, hein. É ou, bin, sé tout la zourné konmsa, hein, toultan. Oui, oui. Mé ou, sé sèlman in périod doné ou lé an karèm. Voilà. Mé koman, an karèm ou la, ou lé pa véjétarien, ou lé véjétalien. Voilà. Sétadir ke ou, la poin viann, mé ni poison osi. Non, okin èt vivan, ke dé plant. Ke dé plant, hein. Voilà. Dakor, alor, ok, alor, hein. É sa, sé in shoi ke ou la fé, oubien sinon, parske ou pé fé in karèm véjétalien ou fé in karèm véjétarien. Ou sé an fonksion de la divinité dan lekèl ou lé adèp. Voilà, sé sa. Sé sa, alor. Voilà, tout à fait. Ok, alor. É la mizik, koman i lé la mizik aktièlman ? Bin, la mizik, bin, i shant touzour in ti pé, tazantan, voilà. Tous les soirs, pratiquement à la maison, après, de temps en temps, un petit peu à l'extérieur. Ah, voilà, dakor, alor, ok. Bin, alé, bon, alor, Christian, nou pas a tab in instan, alor. Ok, mersi, alé, alon manzé. Alé, bon, alon manzé. Alé. Alor, bégné karot, sé tré bon, hein ? Oui, tré bon. Bin, tout la èmé, la prèv, i rès pi bokou, sé bien. I rès pi bokou. I rès rienk sa mèm ? Sa mèm. É ma pankor manzé. Bin, la pi. Mé vo mié mi pran inn tout suit parske la, sa nora pi, hein ? Voilà. Lé bon, la, nou lé la, koman ou la trouv lo bégné karot ? Excellent. Excellent. Très bon, facile à faire, ben, franchement, la prochaine fois, on va faire. Voilà, i fo nou fèr. Lé bon, hein. En tout cas, sak moin la retenu dan lo bégné karot, sé lo ji. Lé bon, lo ji, hein. Lo ji de karot, hein. Bin, lé bon, alor, hein. Bin, nou kontinié la kuizine, alor. Bin, nou kontinié pa la kuizine, non. Non, nou kontinié manzé, parske regard la, tout lo moun lé antrin manzé. Bin, hein. Voilà, nou néna Malboro. Hein, Malboro, pa karèm zordi, hein. Ah non, amoin mi fé karèm, ma poz in bilan pou karèm, koman lé mor. Ah bon, dakor, alor. Amoin mi manz sa osi avèk out kanar in instan, hein. Ouais, ouais, la mi sa mèt in ti pé salad, bon, kanmèm. Li mèt do ri dabor, lo grin apré, lo rougay ansuit, é lo kari an dernié, sa, hein. La, moin la mèt lo kari dernié, mèm, mi kroi. Oui, oui, mé zénéralman lé konmsa mèm, non ? Ah oui, konmsa mèm. Parske sinon, li fé la sasa osi. La, fo demann Malboro, Malboro i koné sa. Malboro, sé bien, Malboro, nou néna Malboro. Ti kok. Ti kok, néna in ord pou sèrv lo kari dan sur lasièt, hein ? Mé anou kréol konmsa. Mé si ou fé otroman, diav, lo kréol la di kréol lé faoul. Mé lé pa vré. Ou konpran ? Sé in yab de... Ah, di, si sé moin ke oui koné, sa pé pa èt faoul. Ah, di, mé ma di, oh, si ou i vien la, konm in moun étranz. Sé pa la manièr, diav, ou i vien. I pé manzé avèk la min ? Ah, ah. Céline, nou vé manz avèk la min ? Ah oui, a Malbar, ou koné, la plipar di tan, mèm pa Malbar, i manz avèk la min. Hein. Lé méyèr. Lé méyèr, hein ? Lé bon, alor, ok. Bin, ékout, normalman, tout lo moun la bien manzé, lé antrin manzé ankor. Oui. Hein, mi lès azot manzé, hein. Moin, mi sa poz mon kaméra in instan laba. Hein, é apré, mi sa éséy manz in afèr dabor avan lo bégné. Ah non, sé bon sa, out vant sera vid, hein. Non, parske in instan, nou nora pi bégné. Voilà, nou nora pi bégné. Sèt Iris la fé la. Hein, épi apré, mi revien talèr. Lé bon ? Lé bon, alé. Ok, alor, talèr, alor. Bon, sa lé, mésyé, vréman. Oui, ah bin, ah, mé sa, ouais. Eh, bon appétit, mes amis. Merci, bon appétit. Alor, Malboro. Oui, Jean-Claude. Oui, amoin mèm sa. Jean-Claude, alé, alé. Bin, eh, ou la bien fini lo pla ? Ékout, moin la fini, mé non, mé moin, mi di pa té bon parske sé moin la fé. Ah bon, alor, eh, mé pétèt Monsieur Kabi Laïcune. Ah, mi kroi ke lé trè, trè bon, gèt lo pla, pi... Mi pé marié, alor ? Ah. Christian, ah, ou lé in ti pé véjétarien zordi, mé sa va, hein ? Voilà. É sa, ma trouv ékselan, lé... Oui, mé Christian, li koné ma kuizine, li. Ah ouais, bégné karot, dé ri. Parske lavé Céline osi la, té véjétarien, ouais. Ouais, ouais, véjétarien, mé la, ou koné, différans ant véjétarien é véjétalien, hein. La, lo zié lété in pé pli gro ke lo vant. Sétadir, ma la rékipèr in parti de, koman i apèl sa ? De Christian. De Christian, parske Christian lé véjétalien. Wow. Donk, lavé la mori dedan. Lé bon. Donk, ma la soulaz ali, mé ma pa gingn fini tout. Mi amenn ma kaz, hein. Mé bon, alor, ok. Pou moin manzé aswar, hein. Bin, nou retrouv alor. Ok, nou retrouv. Hein ? Mé si. Alé, hein ? É moin, regard. Voilà, pi rien. Bin. Sé vréman bon. Alé, nou retrouv la proshèn foi. Ah, à la prochaine. Alé, à la prochaine. Bye bye. Allez, au revoir, bye bye, à la prochaine. Bye bye. Bye. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.